Medalist mi thum i muhte sinsaktu ahi a, master ahi a, unaupa Master Dalchinkhup ahi a, amah toh houlimna sau chik in i nei nawn hi. Nang kha bang a na ngaihdan hi, na student te mi thum in a gold va la i chih chiang a, thupi mahmah maw. Tua kisai bang a nang na lungsim a om masa ken khat in hon gen thei diam? Saulou bang gen zual dia, ken kana kimawl a pat in a, nidang a hi, hichia Lamka chi mai ni. Nidang lai hi di, nidang lai a, ana hiai dan, tu new generation a facilities ahihkeileh opportunity chihte ei tang kha lou teng kha, tua new generation te ahihkeileh ka student te kha opportunity ka pe uh ta maw. Kei hih theilou, ahihkeileh kei kana tung khak lou, ka tang kha, ka hih thei chia ana pa. Ka kipak pipen mah. A zo Pathian hehpihna, Pathian vualzawlna le tuni tan tournament kana kuanna ka solid kei ua. Okay. 2018 in a, 19 in a, Imphal a China ba the cage fight a, first time cage fight kuan di vek hi lai vai le, ka va zou vek ua. Huchi lou 20 in a Mumbai a ka va kuan nawn ua. Vai le ka va solid nawn ua. Tua hiai Pathian vualzawlna ka mu thei om nawn zel a, thakin Pathian tungah kipahthu. Okay. Nang kha bangchi kum vel a pan a martial arts kha non zil pat a le? Ken 97 kum in, chi kai lai le kana lunglut ka hi dia ba, kana kuan a, huai a Lamka College, Mangsau. Mai na i kho a kho ta kho lo kha bang chu bu ka cha tin. Mai la ka na kisek in pai chiang mah chu khut teng khau kai chi khang. Ki neu lai mah chu lunglutna le ki thei le na ki nuam na ki sa. A zo ka pai toutou a. High school kai lai khong in a, koi a zil theihna diam diam chih khong kana zong zong le. Master bangzah hiam chu kana kon zel a, hilele a tawp in a tua Sifu Khup kana mu kha. Amah kiang a kana stick den a. Tua amah ziak in a hiai tan ka tung. Hiai tua ka level hiai tan ka tung amah ziak, hiai ka chih ka thei kei a, chih khong in te. Okay. Tu le lin lam mi bangzah na sinsak a le, student bangzah nei a? At present a maw. Tua kha 18 lak khong ahi di, so na lak. Oh. Tua na sinsakte kha bang lam pang a nang na sinsak ka chih, a kung fu dan a hichia a belt khong pia tou na le, bang pai dan a hi nge? MMA a chu a belt grading om kei a, hilele ken ka om sak a. A ziak chu a course uh a chiamteh lak na ding a maw. Level 1, level 2 chihna ka pai tou sak a. Hiai a belt ka pe a, yellow belt, green, orange, blue chihna ka pe tou a maw. Chi pai sak belt grading na. Nang la competition khong a na va kuan kha na, hi mah nang mah la maw, na tel na khong student te chi lou na. He. Nidang in a kana kuan tham a, mun tuamtuam a. Mumbai, Nashik ka kuan masak pen ahi dia, Southern Gates Outer. Kana zil lai in a, kana zil tung in, ka nu, ka pa te leng support lou di chih kana lau a dia mah, amau theilou in kana zil toutou a. Training fee bang chang a pia, chang a pia lou. Saturday bang school ki kai lou, Saturday chiang a ki lou zel. A zoh chiang a, huchi khong a kitou liau i ni ka nu ka pa te theihpih het lou in a kum khat le kim bang kana zil a. Huchi le 2005 in a Nashik a tournament om a. 2005 in a Nashik a ka va kuan ua, huai in a ka va hih hoih vek ua. Chih le gold medal ka va la ua, ka va zou vek ua. Huai a pat in a ka nu ka pa support le ka tang a, ka zinte kina ma kan sel zin, nang kung fu zil lou, zil lou ki na bangchi kisi, tournament na kuan dia chi. Chi le ken na zil ka hi. Bai a chu im bo le na no ba ra di te kai chang an ka nget. Chi le ku cha, huai kha ka first time mai dia, dang kha mun tuamtuam mai hi, Dehradun bang, Uttarakhand bang, Delhi chih khong, chihna ka pai toutou a. Hi ka zoh lou. Pathian hehpihna toh ka va zou vek a, ka zoh lou om kha lou chih te hi in te phai bang a. Imphal, Imphal a. A latest kha Delhi a hi. Hi ka va zou vek a, latest ka chih kha 2016 a ka hi. Maban nang, nang mimal in a, i na student te kha tuam in koi ta le, ko ka din maban a, i chibang competition khong a na tel so lai? La bang ti don dong on gen sa ko. Sa nang tel ve chi. Ka tel ut lou tel, hon sponsor ve khong ka chi a, mau chia ka chiamnuih a. I zi ka nei a, ta ka nei a, ka family background. Mi lawm sa bang ki lou chu, tua hiai bang le, i lunglut na hi ke le sum mut na, cha sum tam om mahmah lou maw. I cha ki train ut, on sponsor di bang na chu ke chu kuan ut, chi di hin te, i le, u chi dia ken kun, nei lou, family a di to, ki ya di mo, cha to na nei lou. Okay. I bang, i competition te kha bangchibang a, i news khong a pan na thei vek i le, organization ton ton te na na te pan na te? Tua hiai pen a present a pen kha, i, naupang te nong gen kha ua. Zingchiang a selection bawl di un Imphal a chi chi. Chi maw, na kiging lou piu, chi la ken le. Na ut taktak kum un ka chi le, hi ut chi. A chi le pai le chi ken a zing a. Winger khat ka hire pi a, car khat toh. Winger khat a. Mi sawm val kuan tou. Imphal a, a mun va zong mai a, selection un bawl deuh chiang select un chin. A dangte le mi sawm, ka va kuan tengteng kha kuan thei diam chi maw. Chi le, a dangte kha ki withdraw a ziak a sum sen di, bahara, ei ki sen di chin chi ka kha lungkiau. Chi le tuan ni tum kha. A nei ziak le hi ken te i a lunglut ua mi Manganu leh pate bana deihsak ua. Ana hi thei te, ana hi thei zek chi le te. Bai te kha ana. Nang kiang a hong zin ut bang om ta le, hi bangchibang in a hong contact thei di ua koi a, koi cha course fee na la tan hong gen di. Oh. A tamzaw hi hon contact thei dan chu om kei a, om kei a chi le, hiai ka number a nei kei ua le maw, a hi kei le long ta chu ana kipiak sawn hi kei le. A tamzaw chu chia pai sawn sawn ahi mai a tuni tan. 2018 a ka hong khia tuni tan ahi a. Chia pai tou tou hi chin. Registration fee ahi le, first one a kha sang le sang ahi a. Huai kha a ki register nau toh khat fee kul ngal ahi. A zoh, a kha nawn a pat a kha khat fee chu zagiat maw. Tua nang, nang a pan a zin hiai chi hiam, i na muan mahmah mi, bangzah khong om zou din mi ta? Ai, a tok tan tung thei di ka chi te bang. I, ka muan mahmah mi, a tam, a tam ka chi dia mah mi nga, chu hoih tak ka select khia tou mah. Huai te bang chu, As kuan kha deuh te ka chi, ka chi chen chin a zan a. I le Pathian hehpihna toh tua ka kuan tengin le, i te ken an hi ua, a pasal i te kuan, gold medal la kha ua. Ka ta. I martial arts chi, kung fu chi kha. Den le na student den an gen a i zil chiang a. I lam kha mi non sin ko, kung fu zil pai lou, na ya, kong chi chi. Kong a gen a maw. I hiai dan kha bang kong a nuam lou khenkhat na tuah te sum kuan te pan hiam ki le, i lawm le vual, lawm le vual khenkhat te pan na tuah kong. Chu dan tu lai mi pil ta ua, i dan in chu, chia. Nang kung fu zel, nang chong le pai ke chia, kong a ta ma. Tu chia, chu chi non ke a maw mi. A zoh, sum kuan te a pat, i gen sa ma bai na. Next zone na taktak dia chu haksa mahmah. Hi ka thei hi. Himahleh Pathian hehpihna toh, so ka lunglutna toh, so family te support na toh. Hiai tan. Chia pai tou thei. Discipline maw, ka hi self discipline kha bangchituk in a poimoh in na thei a le? Self discipline poimoh lua. Sports, any sports, martial arts se lou, football, i discipline nei kei le. Huai tan, huai level tan kitung zou ngeilou hi mun ni. Discipline na zo hiai. Mostly martial arts hon gen ta leng, martial arts, martial arts na i, mi a tamzaw, nu leh pa tamzaw kha, mai kung fu na ka zin a bang a na zat di. Mi toh kisualna di chih khong ka zak tampi om ta maw, naupang te parents te through a patin le. Hilele amau kuante di chih khong. Kha a nu leh pate theih dia le ka gen ut chu. Hiai kisualna di, kholak a kisual a, mi u bawl di hi tha lou in chin. For example, na ta, hih di theilou, ahihkeileh phone en en, ahihkeileh pawt pawt chih khong bang, hiai lak a dakkar nih hon kimawl le, huai a tengteng kha safe mai maw, phone en en, ahihkeileh pawt a teng. A zou, hiai sung a kha discipline kizilsak in chin, kizilsak ka chih chu, i chang a, class a hon pai uh, rules kinei, rules kizui, kibou, i bou in kha, thil tampi a gen kha, a zou, kung fu i zil kha, kisualna di hilou in chin. Kisual theihlouhna di hi zaw dai. Bang a higher level tan a theih siam chiang maw. I va kisual ngai lou. Mi va buak nai lou in chin hilele, na kidefend na di ahihkeileh. For example, BJJ bang gen ta leng. Mi va suk ek a si sasan va pawt sa ngai lou a. Lock, joint lock ahihkeileh choke khong a le finish thei maw. Bangmah amah tung a liamna, bangmah koih lou di hilele a fight pen, a situation control na di amah kha. Control. Na student te'n a haksatna, mimal a khenkhat a haksatna khenkhat khat a na tuah om ding ka gingta maw. Hiai a hong paite'n a tangpi a haksatna a tuah uh, a kirual deuh uh maw, a kibang deuh uh na theih, kung fu zilte haksatna mai deuh. Kung fu zilte haksatna hilele, support, a poimoh pen mah nu leh pa support maw. A zou chiang in a, equipment, a zou chiang a, for example, a tournament kuan na dia le, mi lou pipi a kuan le hi mai thei tua, a kuante le, mai kha financially support bang om lou maw. Family background lou ziak a, chi dan khong, i kamin, i nga le te hia hi ke le, a kisaipih te'n a hong etkaipih leh uh chi. Hilele chu naupangte problem a tamzaw chu, talented thei mahmah uh a, i lam naupangte, mi phalou di ki hilou. Tawpna pen ding in a hiai martial arts toh kisai a na gen di uh lam lai bang bang na gen dia. Tulai martial arts chi next one na chi. Hotel a hi a, a lunglut taktak te a ding a. Plus, character bawlna di, discipline bawlna di, ahihkeileh na damtheihna di na poimoh pen mah, a zou chiang in a, khente'n hiai lak a kha martial arts sawk hilou in chin fitness bang a ki hi a, weight cut or weight loss khong, ahihkeileh martial arts, mixed martial arts, MMA tamzaw na theih, wide rule le, wide rule le a zil om in chin a tamzaw chu ka focus te hi deuh a MMA kha, huchilou, kickboxing zil bang a om, ahihkeileh, kung fu zil bang om, boxing zil bang, le mi bang kha hiam ka nei a. A lunglut ua professional line a lak ut tua le chu next one hi theilou tel. Amau a kihi penpen mah hi a. A zou, then again, sa nu leh pa te'n martial arts a va koih tak, bang a hilou lam bang a va ngaihsak ve uh kha, a nidang lai lungsim lou tel a, nidang lai lungsim maw. Hi, martial arts a next one theilou ahi, a zou chiang a, physical fitness, ahihkeileh discipline, na tate, hi di theilou, ahihkeileh na control zou khollou hiai lak a, bang a hon pai leh, class hon nei leh, hon experience leh, life bang hiam hon ki change lamdang na om thei leh. Self respect, ahihkeileh confidence na bang, ahihkeileh patient, health damtheihna bang, ahihkeileh stress relief na bang a phatuam. Amah. Nidang lai, nidang lai, master in a hau mahmah ua, ei Zomi a, Zomi sung in ta leh. Lo, Master Singkhan bang, Paupi bang, Master Paupi bang, ahihkeileh Master Thang, ahihkeileh, tuamtuam ka min lou sim kei a, mi tampi a na om a, huaite kha, ana i chia, ana kuamah theih kha lou ana om sim ta maw. A zawk, i Lamka sung khong i chia nge kha, tua martial arts na kha, kei ka hi dia, ya. Public ground ah a kimawl zel lai chih ka thei a, huai ahi dia. Chilou, huai a lei ban ah ahi dia. A lunglut chu ki om a zawk chia hi ut leh lem hi leh, a lampi ana pi tu di ahihkeileh ana guide, financially hi mai thei maw. Poimoh ka sa, huai din a, a thak kei na mipite, ahihkeileh nu le pa, ahihkeileh a ki relate pi i sports lam ah hi ta leh, huaite na thak a hong e. Sak thak a, tate, kham thak i te, thak a. A sia hi thak lou hi martial arts lampi hon zuih thei leh, i ka mu, i bang a, a hoih, a hoihna an tam lou di hi, chih a thak in ka gen ut a. Martial arts chih chiang a kisualna di, kisual lou zawkna di, a problem a pat a, kihepkhiat theihna di, ahihkeileh problem solve na di zaw hi. Tua huai mahmah e. Tuni a hiai a Master Dalchinkhup toh i houlimna uh hei teng hun sak ding a. Amah hon gen bang in a martial arts chih kung fu chih kha, siatna lam hi pah lou in a. Kha, mahni kivenbitna ding pan a tua a gen bang a, buaina kipan a bangchi, huai buaina pen bangchi pum pel thei dia chihte kha, a zil uh ahihman in a hiai kha support poimoh mahmah, maban a leng a hong lawhching tou zel uh i deihsak a. Amah mu nuam hiam a, amah contact nuam uh te na, i description a leng a number bang hon a, Facebook leh Insta page chihte kitaklang ahi. Ka etsak chiat ni, kipak e.